Phumlingmai mathiutu Khrista zan gasu judao khai-e. Ruth padum madai pareng khatganiu kariu nia, haise aliu chariuboga rankhai bibo chiubo lamga phuira leng kamkhe. Padum sum katangra npuimainiu npaobo kengra kumjiu bamme. Tuhoira npiumai maliang niu npaojiu bamme. Chamai kasan ngaojiu bamme. Jehudi mai chengriak katambodi ngaolanjiu bamme. Rankhaibo tiendi thiujiu bamme. Padum khatga kachariubo gasu aman bibi khang bamme, chara chamwi bibi khang bamme. Padum hinaga kasanbo ngaojiu bamme. Padum niaga Israel mai chengriak atiatbo lamga ngao-e. Padum sumga rao tacheng aliu ngaoboniu sai, saimibo singna naotu lulan suibo khatdi lulan rabo lamga. Tuhoi, maksai nthai padum madaiga ngaobo hainiu kala, maksai kalek kasiamniu kalia lubo lamga-e. Nthai dinloi makjiu, pareng khatganiu kariu nia katangse phuikhe, pasainiu sibo sai kariu sumganiu kaloi katangse phuira leng kamkhe. Nthai papiumai tingmik chiujiu manitjiu bamme. Haibo Bible bamga npiumai racham hai dechiulo sai kikhun gu lunlung leng makhiambo maksai chalad rambo ngamse kamjiu bamme. Haimaidungniu rankhai bibo tien thiujiu bamme. Npiumai kathiubo gu parit kadibo ngaojiu bamme. Parit lurabo gasu marenbo piu khat, khatdi kikhun gu parit phungkhaibo piu khat, sigasu nam gu parit kalumai tudi ngaojiu bamme. Kikhun gu parit lubodi maning mala rabo makge. Acheng, ai tahi niubo maksai kaphikbo wandi bamsune. Papiumai kathiumaitu chakhuang thiubui siakbo-e. Chakhuang thiukhairadi, parit luradi, Tingwang niu pikhai mibo-e. Haibo Bible bam, Ruth padum madai pareng khatganiu kariu nia katang phuijiu, chariuboga rankhai bibo, chariuboga rankhai bibo chiubo ladbam phuira palam sum thiujiu Bible kenkiuboga ngao-e. Raiboga rankhai bibo tien thiuboga tajai majaibo si ngao-e. Tajai phungken makjiu, tajai saisuijiu, tacheng tajai saisuijiu kambo si ngao-e. Ranbo tien thiuboga ngamme, bamme, si-e, maksai sui-e da chiujiu pakhen thiu mi makge. Kaluangga katingmai, apaimai, thadao ladga dinjiu authority mai tu alamjiu kam kajibose kam bamme. Haise aliu Liangmai maksai singgenmai chengga di karaiga apui-apiumai niudi kaluangga maksai kaluang gu tacheng tajaitu majaijiu lung-e. Kaluang gu tacheng tajaitu namlad bamtu phungken makjiu lung-e. Thadao kengga wasibo de chiujiu nam gu lunlung khatdi katingmai ladtu maning malajiu phungkenjiu bambodi bam bamme. Yo, nampui-apiumai niudi chakhuang thiurabo, chakhuang thiukhai rabo lunlungga lungkhai makbodi bamra bamjiu chang-e. Chiudi haiga Boaz niu pakhen thiu mi makge. Sigasu pasuangna diangbo maksai kala lu kajibo, lu kaji diangbo maitu phiu-e. Nam gu jupaomai khuga kikhun gu ladbamse phungwang khai-e. Haiga, dechiu ranbo tien thiuralo chiuboga kala lujiu ranbo tien thiura kam bamme. Kalalubo chiuboga kadih charam haisi-e. Chamaitu suangdi kadih charamtu kungdiangbo lengdi ngaopad bamme. Sibo kengga npuimaitu tachak chak makjiu lungbo kengga sichiu bam lubui di-e. Pareng khatga akabo chiujiu Boaz niu kubose akabo yo chiuboga, akabo chiubo gu hai pazan dinni makjiu maitu kubo zai ga-e. Sinapiu, winapiu chiubo gu ramba-e. Jupaomaitu ku aruang lujiu Elimelek kiriangmai piu tawangboga Boaz niu palamse paren 3, 4 ga dinsude. Phui madai khe, paren 1 ganiu ken sune, Boaz niu namgu maduibo bam rengmun gase meng ntaojiu bamde. Siga Boaz niu Elimelek gu nadiangbo singna khat bamme chiujiu dinkhai mibo piu se tad wangsude. Siga Boaz niu patu kulujiu dinne, akabo yo, wang, wanglo, ntao kiulo. Siga paniu wangjiu ntao kiude. Sigasu namgu jupaodung khang 10 tu Boaz niu kukhaijiu paliudi wang ntao kiude. 3, paliuniu ntao kiuboga paniu pasingna piu khuga dinne. Tuhoira Naomi niu Moab kadih lamsu malan wanglujiu aliu singna Elimelek gu chaluse jonni mide. Siniu haibo lamse nangniu sibo-e chiubo ira maning-e. Sichiujiu nangniu haisi luni-e sai, tuhoi haiga ntaobo maidung masuang gasu liulu sulo. Chiudi nangniu luni makge sai dinlo, palamra haise raiboga nangniu lura pamaji bamme, sibo saigara iniu liura amaji bambo-e. Sibo piu siniu dinne, iniu haise lurabo-e. Paren 4 katang-e. Chiuboga si paren 3, 4 ga si Boaz niu padbam malam, maksai paniu kuwang madui khaibo lamse dinkhaide. Chiuboga haiga ngaokhaiboga Boaz niu kadinbo paren 1, 2 chiu phui malan lanjiu chakhuang thiubuibo mai-e kachiubo si lukhai-e. Paniu kadinbo piukhaijiu bamme. Wibo Elimelek singna piu siniudi kukhaiboga wangkhaijiu bamme. Boaz haise wachiu makbo, chakhuang thiukhai ji makbo bui mai-e sai, wimaidungse, jupao maidung khang khatdi winapiu kachiubo sidi wang mak bang khe di sui-e. Chiudi haiga Boaz niu kukhaiboga wangkhaijiu kabam mase, Boaz tu chakhuang thiukhai kajibo lunlung lung bamme chiubo sidi haiga ngaojiu bamme. Khatdi patien kamga aliu ngaodi ngaojiu bamme, ngaolan di sune. Paren 4 gu bigase sinapiu maksai winapiu se chaluse luni mide. Paniu lune chiu mide. Chiudi paren 5 gase Boaz niu degu dinlanlo. Siga Boaz niu dinne, wichang wide, chiudi nangniu Naomi khugasu chalu bamse liusai, Moab mai kamipui Ruth situdi nangniu liurabo-e. Sichiujiu sibo lubamse kikhun gu saimibo piu zanga bamrabo-e. Haisi the condition. Chiuboga tuhoira winapiu se palung khi mide. Chalu lusai Ruth tudi nanao leng lurabo-e chiuboga paren 6 gase sinapiu lung kali mide. Chaluse pa luni tade, dejeng anilo, palamra paren 6 gase ngao-e. Sibo tingga charam jonbo sui makge, haisi Levi kicheng 25. Levi kicheng 25 gu paren 23, 25 chiu phuikhangjiu 28 katang gase ngao sune. Maipiu khat sai misai, kadi lurabo maise, maksai kala lurabo maise, Leviticus, Levi kicheng 25, paren 48, 49 ga raokhai bambo jaiga lura-e. Sibo maipiu khat sai misai, panamai, panamai hasai papiu singnamai, papiu singnamai saiga, papiu singna namai, sibo saiga kiphiuga, kikhuangga, nathubo mai chiu wanglan ra-e. Sigasu Pariak Chakbo 27 ga Zelophehad napuidung racham di bamme. Haisidi aliu paleng ning kenbo sui-e, kaphung charam maksai kalalubo lamga, sibo kenga haichiujiu di bamme chiubo si ngao-e. Wagajiu, kadi charam kaphung chalubam, jonkhai nang tadi lu tajutbo sui makge, kaliumai siniu lu tajutbo sui makge, ranlanbo sui-e. Maksai, ranlan lulakjiu bam tadi, khat khatbi tadi, Jubilee kum sira kaphungse, chaluse, malan khatlan ra-e. Chiujiu haise, Jehudi mache, phui phui wangsai, kadi charam niu kaloibo makge, kadi charam tu kungdiangbo makge. Chiudi Israel maigu kadi charam haise, Tingwang khuga, Tingwang tu siaokhaibo-e, Tingwang niu paliutu kupad khaibibo-e, Tingwang niu paliutu kadakhai bibo-e, Tingwang niu paliutu thoikhai bibo-e, chiujiu lengkhaijiu kabam magu madanse ngao-e. Niabo Tajai, padum 25, paren 5 ganiu 10 katangse gu ladbamse phuilanjiu, saimibo singna nao situ lulanra sidi bamde. Chiuboga saoniu Ruth tu lulan ralo? Ruth khenpiu Malon singna Kilion di sai mide. Sibo saiga na kachangbo kikhunmai sao ralo? Haiga ngaojiu bambo kumme sai, winapiu, pazan raokhai kamakbo, pazan dinni kamakbo piu, winapiu side. Sibo saiga Boaz. Haiga tacheng tajai nia. Chiubora saimibo singna naotu lulan rabo, khatdi kala lu rabo. Chiubose ju aruang khaijiu bamme. Tana dinmibo kumjiu padum 3 panai 4 se ju aruang khaijiu bamme. Haiside, tacheng tajai suijiu, chiujiu tadkiujiu kabambo. Khatdi Boaz niu katingmai jupaomai masuangga, kikhun gu ladbam phungkhang khaijiu bambo. Chiuboga, paren 6 ganiu 8 ga phuiboga, winapiu, Elimelek singnapiuse, kikhun gu parit luni mak mide chiubo si ngao-e. Winapiu siniudi hai hina sibam sune chiujiu malumme. Tacheng tajaiga raokhaijiu bambo, kala lu karabo, saimibo singna naotu lulujiu, sibo pakik lungkhanglan rabo, khatdi sibo zan kam maha makjiu lung rabo, chiubo si sibam sune chiujiu lukhai-e. Naomi tura lu rabo de chiujiu pa maning bam sune. Chiudi Ruth wang rabose pa wadi ngaokhai lu makge, maning lu makge. Chiuboga, winapiuse palad thailan mide, pase paleng ronna maning-e, pasingnamai tu rankhai ni makge, pazan hani makge. Paren 6 se aliu phuikhe. Maipiu siniu, chiura winapiu siniu paokakge, sichiusai iniu chalu bamse liu rabo gasu phunmi tane, palamra sise, anah siakmainiu sibo gu kalekse lusi lakbo-e. Niabo Tajai 25 gu paren 6 se di phui kada khe. Niabo Tajai 25 gu 6. Chiujiu, panai majang lungboga, npiu maina lungkiu raithubo piuse, saimibo piu na-e, chiujiu lukhai rabo-e. Chiusai pariang paruise tap makjiu Israel mai ruangga bamlune. Haisi-e. Sunnai, Ruth tu lulujiu, namai lungkiuboga, winapiu zanga mi lakge, chiudi Ruth kiriang, maksai Naomi kina Elimelek kiriangga, kizanga wang mirabo-e. Haisi-e, winapiu Elimelek singnapiu niu luni makbo, tamaisa lukhai lakbose. Haise pa si bambo-e, tacheng tajai sijiu bambo-e. Chiudi paniu tacheng tajaise majai ni mi makge. Chiujiu, chiuboga sunia, kikhun gu parit lu karabo gasu pa maren mi-e. Naomi niudi, winapiu lunlung se sijiu bamme chiubo silu khai-e. Malum silakbo-e, wina ra wachiu makbo-e, wina ra rankhai bilakge chiubo se ngaojiu Boaz khuga Ruth tu langkhai bambo-e kachiubo si maningpadbo lu, maningpad le. Niabo Tajai gu ladbam se phuilanjiu, 25 gu paren 9, 10 se phuisai, khangkiangmai masuang ganiu pasingna saimibo piu nao siniu mathiu masuangga chaplujiu paphitop khat lupadlujiu pajuga patai masiu khaijiu haichiu din rabo-e, maipiu pasingna kaikik lungkiura suimakbo piu riga haichiu kamkhai-e, Israel mai ruangga sibo kimai tura paphitop siakpad mibo kimai chiujiu mathiuniu sirabo-e. Chaseng tajai piu makbo, kikhun gu parit luni makbo, pasingna tu rankhai ni makbo mai tura haichiu rabo-e chiubo si haiga niabo tajai paren 19 ga Israel mai chengriaga chiujiu bamme. Chiudi haiga aliu gu Bible bam rum Ruth padum 4 gu ladbamga phuikhaibo tinggajiu sikumbo siakra haiga tadkiu khaibo ngao makge. Chiudi siga paniu parit lu ngam lakge chiubo gu madanse kamsira ngao-e. Boaz, iniu haibo parit haise lulu lakge, nangniu lulu sulo, kalase nangniu lulu sulo, kamipui situ nangniu lulu sulo kachiubose pipad khaijiu bamme. Paren 7, 8, Ruth 4 gu 7, 8, tuhoira sibo kengga wakhat juanbo maksai, mania khattu nkhiakbo tingga, kajuanbo piu siniu paphitop khoipad lujiu kaliubo piu khuga pirabo-e. Haichiubo jai gasu wakhat lamse loi mide chiubo Israel mainiu lenbo-e. Haisi tacheng haisidi aliu sisan lujiu bamme. Sijengniu, nangniu liulu sulo chiujiu maipiu winapiu siniu Boaz khuga dinbo tingga, paniu paphitop khoipad lujiu Boaz khuga pikhaide chiu-e. Dinkhai chiukhaibo ronna siniu bui makge, madan thiujiu kamkhaibo di pageng bamme. Aliu Christian mai thiujiu, Jesu Khrista tu chalungsabo, Jesu Khrista niu aliuleng saikhai bibo damse lubo thiujiu Rapiu malot haise lujiu bamme. Sigasu aliuniu patu lukhaide, patu lungsa-e, Jesu Khrista saisuine chiubo gu madan thiujiu mathiu masuangga tadui nphumbo din thiujiu bamme. Haise aronna nphumbo makge, aronna Rapiu malot chiubo makge. Haise aliu wang aruang lujiu kambo ngamme. Tadui nphumbo haise mathiu makga kambo ngamme. Dekamjiu raobam ralo, dinkhai mibose side chiubo phum gu makhiam pasai phuilanboga wadi matibo ha-e. Chiudi rao tadin khaijiu bamniu sai mainiu ngaoboga ripbo, ngao maripbo si bamme, malumme, mangailan makge. Sigasu mainiudi changam kam ncham ni-e. Sibo tingga, raojiu kamakbo tingga, phitop luapadjiu pibo haisuang madan kawi ha-e. Haisiniu, haisini chiura tuhoira bam mide. Phitop luapad khai siniu haisini chiujiu lengkhaira bam mide. Chiu maksai chiu-e sua, chiukhai ta mirabo-e. Haiga, wina piuse tajai majai ni makjiu bamme. Tienkhai kajibo tienkhai ni makjiu bamme. Parit, kikhun gu parit luni makjiu bamme. Paleng khatdi panuang kaleng ronna maningjiu bamme. Pakhiu palan khatdi paju ranra jengniu patudi ranlu makge. Pasai, nde wang ralo, pa maninglu makge. Pasai, padi palung niu bam ta lakge. Palam sumbo thiujiu parit lukhai bibo chiubo haise Boaz khuga ngao-e. Wina piuniu chaluse luni, chiudi Ruth tura lu lakge chiuboga Boaz niu nde tien ralo chiubo simide. Tuhoira paniu makjiu mai kaki ha-e chiubo si pa simide. Siniu paren 9 gase, siga Boaz niu siga ntao bambo jupao dung mathiu khuga din-e, thainai Iniu Elimelek khatdi panah kania Kilion nai Malon gu kabambo hinase Naomi khugasu liulude. Paren 10, sibo riga sanjiu Malon gu kamipui Liangkhun ga kamipiu chiubo si raokhai bam sune, haisi raoboga rao mao mijiu bamne, kamipui Moab maipui Ruth hai anao thiu mide. Haisiniu saimibo kikhun gu mania hinadi pamaidung ruangga khatdi panamga pakiriang lin pijiu bamrabo-e. Thainai haise naliuniu lamchap thiubo-e. Paren chakiuga Naomi gu mania hina liulude, Ruth tudi panao leng lu mide chiuboga kating maidungniu suikhai mide. Delenglo, mana diangbo, huina piu siniudi luni makbo, luni makbamboga Boaz niu lune, kamne chiubo mengjiu ma, chiubo maning lubo-e. Huina piu khuga paren saroga luni makge, ndelosai Ruth tu luboga pakikhun ga kamtania rabo maksai pazan hamirabo di bamme. Chiudi sise Boaz khugara wanglak ma, wangrabo-e chiubo Boaz niu si-e. Sileng jeng aniu para kamjiu bamme chiubo si paren kariuga ngao-e. Paleng makge, saimibo zan, palin, pakik ha makraleng kamkhaijiu bamme. Maisuang ha makma. Haisi-e padum 3 gu paren 1ga Naomi niu machunjiu Ruth tu langkhai bibo. Sigasu padum 3 gu paren 13ga Boaz niu chapkhai kamibo, kamkhai rabo-e chiubo chapkhai kamibo ladbam. Khatdi padum 3 gu paren 18ga Ruth niu malumbo khatdi agunbo kamkhai mibo, kamkhai rabo-e chiujiu agunbo tuhoi paren apadum 4ga haise wangtang khaijiu bamme. Parit lujiu rankhai biboga jupao maidungniudi lamchap thiu thiukhaide, khatdi thoikhai bide. Chiuboga chaken chaken parit lukhaibo piu zan ha makjiu bamme, tuhoidi aliu dinjiu bamme. Lungwang lan rabo chaken gadi parit lukhai bibo piu, rankhai bibo piu zanse dinjiu bam sune. Chiudi parit luni makbo piu tura, sina piu, wina piu chiukhaibo rihajiu pazan din di dinni makjiu mainiudi sikhai lu makge. Sikhai makbo niudi wide. Delosai, pazan sibam niu sai, patana maidung kam, o sina piu ra stiubo sua, haisi patai sua, pakikge sua chiujiu bamniu sune. Chiudi pazan sikhai makbo jeng gasuniu, sigasuniu pazan di hakhai tru mi-e. Haibo parit lujiu rankhai bibo tien, Boaz niu thiukhai biboga aliu degu silubo bamlo. Haiga tanao tana thiubo lamga hasuang kawibo racham khatdi lungliang khaibo ha-e. Akhang aliumai khat khattu masenbo sironna makge. Naikhat wakhatga ngaokhai lujiu, naikhat wakhatga ngaokhai lujiu, khe, tad khe, chiubo si makge. Apui apiu bamme, kikhunmai, apao mamai bamme, agu phumling bamme, namnamai bamme. Chara cheng khatdi namgu maksai jatgu tacheng tajai bamme. Wahina pajai bambo-e. Tanao tana thiubodi pajai bambo-e. Tajaiga tadbo hai kamajibo-e. Kamajibo kamra chariu birabo mide. Chiudi pasaira aman sune, pasaira azan wi sune. Tajai majai ni makbo, maksai wa maning tanglu makbo jengniu kengjiu maopadjiu bamme, khatdi chalungniujiu bambo, chalungniujiu bamme. Chakhuang thiukhaibo maipui, maksai maipiu thiune sai poinara chariubotu judao rabo mibo-e. Chabonmai wahina chalungniu makra tajai majaijiu kamajibo kamlulo. Akhang aliumai nanai ronna tamiuboga adao mane. Kayamaga kaokhai rabo gu paphi bang-e. Tanaojiu pang mane. Magiang makhaga npuipiu thiubo sui makge. Magiang makhaga akhen arang thiubo sui makge. Naleng ronna, nanai leng ronna maningjiu sui makge. Kikhunmai, phumlingmai, khatdi namnamai aruangjiu kambo ngamme. Kabak kabui lan makge, tacheng tajai lanle. Sigasu Kikhun gu paritlu bora chamdia kangaojiu bamme. Kikhun gu paritlubo lad bamme para thiujiu, kikhun matu rankhai bibo lad bamme. Papiumai, nang tingkum wajiu kikhun paopiu thiuwangjiu paritluboga chariubo, maning kamlakbo wajiu tadao mi bam ta lakge. Ira bui makge, chia mide, chiubo wandi bamlu bui-e. Dimibo kumjiu acheng kaphikjiu, aiti hi niujiu, wadi simakbo wandi bamlu bui-e. Sihinaniu chunwibo, mathabo, khatdi agun wajiu khabambo tu ngamkhai mi tukhe. Kikhun gu parit nangniu lubui siakbo-e. Nangniu lu maksai, maipiu kaki, wa kaki niu papao thiujiu paritlu mirabo-e. Nana gu hero se, nana gu jupao, nananiu ali rabo se nangde. Papiumai, nai machang kikhun gu paritlujiu, kikhun maitu kamajibo chengriaga lunglian khaijiu bamboga Tingwang gu thoidam bamme. Nangniu lukhaijiu bamboga se Tingwang thoikhaijiu bambo-e. Matha mi makge. Aliu mikphui, aliu ringting ga leng ronna maning mi tukhe. Wanglan rabo chaken, chaken leng jeng gasu maning khe. Thoidam kachiubo haise aliu ringting ga ronna lutao raleng maning mi tukhe. Mosi kengga aliu ngao mi-e. Mosi niu thoidam se, ladriat khaibo kadih se ngaolu makge. Chiudi wanglan rabo chaken mai, maga maidung niu ngao mi-e. Sisi dejeng aniulo, tarai kamibo, malummai, jupaomai peng gasu-e. Malumbo ringting kachiubo si haisi. Siniu, papiu kathiu maidung kang, khatdi piumai kathiumai thiujiu, chamchangjiu lungbo ringting se, chamchangbo piumai thiujiu aliu lung raleng kam khe. Pasumbo khatdi kanambo thiujiu, paritlujiu rankhai bibo piu Boaz khuga, Jesu Khrista gu rankhai bibo tingkam se ngao-e. Haise aliu khuga di ngao para kam khe. Aliuniu maitu rankhaibo wandi bamsune. Khat sigasu aliutudi rankhai lengdi pageng bamsune. Maikhatniu chariu khai biboga rankhaibo se daolu-e. Boaz niudi mainiu paritlu ni makbo khatdi paleng maning makjiu saimibo, saimibo mai leng jeng gasuniu paritlu khaiboga Naomi nai Ruth rankhai bibose lutaolu-e. Kamajibo kamkhaiboga thoidam bamme. Chiu maksai kakadadbose aliu ngaosune. Aliu chamaina haise nuanmai thiumibo-e, rankhaira pageng bammibo-e. Mainiudi, wakhatniudi rankhaira hamibo-e, rankhai ngamlak mibo-e. Chiubamboga Jesu Khrista niu singchaiga chariu khengjiu saikhaibo gasu aliu rankhaibo se lutao lu-e. Naomi tu rankhai bibo kiriang gasu aliutudi rankhaijiu bamme. Jesu Khrista haise Naomi tu rankhai bibo kiriang, Boaz kiriang gasu wangbo-e. Pa haise rankhaibo tien, Jesu Khrista haise rankhaibo tien thiu kaji siakbo-e, thiubui siakbo-e. Tacheng-tajaiga mao makge, pangam bambo-e, pamaji bambo-e. Siniu paniu kamkhai kajibo se kamkhaijiu bambo-e. Paniu aliutu rankhai maksai, wa kakinia, mai kakinia niura rankhaira ha-e, pathao ha-e, maji makge, khatdi wa kakinia rankhaibo ra paloi khat leng ronna-e, tingtheng lakge. Aliutu rankhai rabo sira Jesu Khrista ronna-e. Natu rankhai rabo sira Khrista ronna-e. Tingwang